Mersi Msye Spiker. Bonn apremidi tou dimoun. Bonn apremidi tou manm. Msye Spiker, letan ou dan en deba, ou konmans ganny maltrete, souvan sa vedir sa dimoun napa diskisyon pour fer avek ou. Alor zot retourn zis pour fer diskisyon. Msye Spiker, nou Prezidan i souvan ganny apele en Prezidan pas baton. Me i pa sel Prezidan pas baton ki nou'n annan. Nou kapab menm dir ki nou pa'n zanmen annan okenn Prezidan ki'n ganny son syez par en vot direk pour met li dan sa pozisyon. Msye Mancham ti sa Prezidan tranzitwar letan nou ti ganny lendepandans. Msye René ti vin Prezidan par servi vyolans ek zarm le 5 Zen 1977. Apre in pas son manda avek Msye James Michel an 2004, atraver en provizyon dan Konstitisyon ki Seselwa i apel pas baton. Nou'n koz a plizyer repriz lo valer nou Konstitisyon isi dan sa Lasanble. E nou'n eksplik piblik ki se sa dokiman lenstriksyon ki gid mannyer bann prosesis ganny en Prezidan i marse. Sa dokiman ki ti ganny ekri avek en serten lespri par bann drafter e ki ti pase le 21 Zen 1993 atraver en referandom, ti napa en pozisyon Vis Prezidan ladan. Sa sanzman ti vin 3 an apre par en Lasanble mazorite SPPF sa letan, ozordi Parti Lepep. Zot ti servi zot pouvwar pour amann Konstitisyon an 1996. Msye Spiker, mon le fer mazinen piblik ki Msye Danny Faure ti en manm proporsyonnel Lasanble Nasyonal an 1996, ansanm avek son frer Msye Barry Faure, letan sa Bil ti ganny anmennen. Msye Spiker, letan mon pou koz lo sa Mosyon e sirtou lo lefikasite egzekitiv pour pran bann desizyon ki serye e pour fer nou pei bouz devan, mon ti a kontan ki dimoun i gard an tet ki Msye Danny Faure ti vot an faver azout sa provizyon Vis Prezidan e dan sa prosesis sa pozisyon pas baton an 1996. Sa zour, Onorab Potter ti eksplike ki mannyer Lopozisyon ti bann poupet. I ti nonm tou sort kalite poupet. Poupet sifon, poupet laso, poupet labarb. Lensilt lo lenkonpetans Lopozisyon ti etonan pour lir. Tyek verbatim zot a vwar. Me sa kalite mantalite pa'n sanze. Ozordi nou tann kapris letan. Apre en bon pe saboule, leksplikasyon pa'n ganny donnen, leksplikasyon ti ganny donnen kot Kongre SPPF, zot ti'n fini deside pour azout pozisyon Vis Prezidan, ki dan lenstans orizinal, letan Konstitisyon ti ganny diskite, zot ti kont. Madanm Potter ti felisit sa enn ki ti'n ganny nominen konman sa enn ki pou vin premye Vis Prezidan, Msye Michel. Msye Michel ti apre vin premye Prezidan pas baton. Dan sa deba, nou ti ganny dir ki nou Konstitisyon i vivan e i grandi, e se pour sa ki zot pe siport sa lamannman. Msye Spiker, Parti Lepep avek son mazorite ti amann nou Konstitisyon e olye grandi, ozordi in retourn kot i ti ete. Konstitisyon ti ganny amande apre ki Konsey Minis an Mars 2017 ti pas en rezolisyon anba direktiv Msye Danny Faure, e pozisyon Vis Prezidan in vin en pozisyon caretaker e tranzitwar, ki fer ki si en Prezidan i demisyonnen ouswa kit lofis pour nenport ki rezon, eleksyon bezwen ganny fer dan 90 zour. Onorab Simon Gill ti dir dan son lentervansyon dan sa deba avan vot katriyenm amannman Konstitisyon, ki en zour en dimoun pou fouy dan listwar sa deba e pou fer referans avek mannyer nou pou regard nou lavenir e vwar son rezilta. Wi, mon'n fer sa, pour rode, pour konpran ki mannyer nou annan sa gouvernman ki nou annan ozordi, e 22 an apre, olye grandi, nou back to square one lo sa topik. Mon regard sa sitiyasyon konman enn kot nou'n perdi letan, sa pep, e osi loportinite pour nou pei fer keksoz en lot fason. E nou'n erit de Prezidan pas baton dan sa prosesis. Sa dan li menm pa i fer nou kestyonn bann desizyon ki sa parti, atraver legzekitiv, in pran dan zot rol gouvernans? Msye Spiker, petet zot vwar mon pe fer letour sa size Prezidan pas baton. Me ozordi nou sef egzekitiv, Msye Danny Faure, konman Prezidan Sesel, i pe fer desizyon pour tou Seselwa. E li in kapab vin Prezidan an 2016 atraver sa lamannman 1996. Mon ti anvi eksplik Seselwa kote nou'n erit nou Prezidan pas baton. Lefe ki pa nou ki'n swazir li, akoz rezilta ti pour Msye Michel, me li ti sove 9 mwan apre e kit nou anpandan. I ti pas sa baton avek Msye Faure. Letan nou regard kot nou ete ozordi, eski nou kapab annan konfyans dan bann desizyon ki Msye Faure i pran? Avek sa sitiyasyon, eski i pa donn nou en dout lo si sa parti i annan okenn direktiv? Pa bliye, bokou son bann manm kle i okip bann pos minis dan gouvernman ozordi. Msye Spiker, sa aksyon ki ti ganny pran an 1996 in fer ki Seselwa in bezwen aksepte en Prezidan ki pa zot ki'n swazir. E Msye Faure in dir kontan pa kontan, li nek an 2020 ki i pou ale. Ozordi, napa pozisyon Prezidan pas baton. E eski li i pe respekte sa Konstitisyon ki i dir i krwar ladan mannyer i ete ozordi? Msye Spiker, letan amannman Konstitisyon ti azout pozisyon Vis-Prezidan an Out 96, imedyatman sa ti ganny aplike. E Msye Michel ti vin Vis-Prezidan an Out 1996. Msye Spiker, sa i fer mwan reflesir lo bann lefe ki annan ler en dimoun ki pa'n ganny swazir i vin Prezidan, me i ganny forse lo nou. Me sa i bezwen osi refleksyon Msye Faure, akoz in fer demars pour retir sa dan Konstitisyon pour sa pa ariv ankor. Me pandan sa peryod, Msye Spiker, nou'n tann bokou manm koz lo bann inefikasite e plizyer lensidan kot bann rezilta in plito desevwar piblik. Sa bann desizyon in ganny pran finalman par Msye Faure konman Prezidan e Sef Egzekitiv. Zis mazinen, si en dimoun ki pli konpetan ti pran en lot desizyon, ki bann benefis ti pou annan pour nou pei? Avek sa rezonnman, mon demann mon lekor, ki opportunity cost ki Sesel in perdi? Opportunity cost, Msye Spiker, i kou bann loportinite ki nou'n manke konman en pei, akoz ki mannyer i pe ganny dirize, e sa dimoun ki pe dirize. Ki bann loportinite ki nou'n manke ouswa perdi konman en pei anba son gouvernans? E kwa ki pei pou kontinyen perdi si li i deside pour reste akrose ek sa syez ziska 2020, menm si tou lendikasyon i montre ki pep Seselwa pa aksepte lafason ki in ganny pouvwar? An retour, par li menm li retir pas baton dan Konstitisyon, Msye Faure in osi montre ki i pa ti dakor avek sa. Msye Spiker, atraver ou, Onorab Ghislain in koz lo bann valer ki en zonm for i bezwen annan. In nonmen ki en zonm i bezwen annan konviksyon pour tenir son direksyon. Me Msye Spiker, si Msye Faure ti en Onorab an 96 ki ti siport sa sanzman ki son parti ti deside enplimante toudswit, akoz i pa servi menm presedans e fer sa ki Konstitisyon i demande toudswit? Kriy en eleksyon. Sa Onorab Ghislain ti a montre ki i pa konfize. Annler i fer par en keksoz, me i pa le fer par en lot. Me sa nou konpran, akoz i zot fason fer, zot napa konsistans. Zot fer sa ki dan zot lavantaz e sa ki meyer pour zot e non pa lentere piblik. Get dan zot listwar e aplik sa ki korek moralman. Msye Spiker, se Sesel ki perdi letan nou pa ganny loportinite pour fer en pli bon swa e o pli vit posib. Dan mon lopinyon, Onorab Ramkalawan i annan rezon pour demann Msye Faure pour konsider pran aksyon onorab e demisyonnen imedyatman dan lentere nasyonal. Msye Spiker, mon fer en analiz ki'n tras listwar fason ki nou'n erit sa Prezidan, e in fer 2 an ki i pe travay pour pei. In fer plizyer promes, me eski i pe delivre? Eski i kapab delivre? Annou ankor pa bliye ki SPPF ti propoz sa pozisyon pas baton pour promot kontinite. Dan kad en gouvernman, sa i fer ki polisi gouvernman i kontinyel pour li kapab delivre lo bann gran plan. Si i annan en polisi ki sa gouvernman pa'n kapab delivre lo la, se garanti loportinite lozman ouswa later pour Seselwa. Dan lepase, nou'n tann bokou legzanp kot plizyer dimoun dan gouvernman ouswa pros avek gouvernman in benefisye personnelman avek later. Pli sokan ankor, mon ti devwal lefe ki SPUP, SPPF, Parti Lepep in annan 40 bout later, e ki preski tou sa dokiman ti ganny sinyen par Msye Danny Faure konman reprezantan Parti Lepep, an menm tan ki i ti travay dan gouvernman. Si rekonsilyasyon i sitan enportan pour Msye Faure, Onorab Churchill ti dir sa taler, akoz i pa ankor fer demars pour rann sa bann later pour fer plis later disponib pour devlopman nasyonal? Mon ti al vwar Msye Faure, mwan menm personnelman, pour demande ki i pran aksyon pour regilariz sa sitiasyon. Me 2 an apre, napa nanryen ki'n arive. Si li, avek tou son pouvwar, pa pran aksyon dan lentere nasyonal pei pour kapab promot e ranvers bann pratik ki'n met nou an retar dan nou devlopman, eski nou pa kapab dir ki nou dezapwente? Akoz ki personn pa ankor ganny met anba lenvestigasyon pour sa bann zafer later? Sa sistenm pwen i pli gran kosmar bokou Seselwa. En leritaz en sistenm lepase ki pe ozordi donn nou en rezilta kot in anmenn plis konfizyon e bokou dezapwentman. I en fe reel ki i annan dimoun ki pe esper later ouswa lakaz depi plis ki 20 an. Ozordi nou'n kapab desifre ki ti napa bann striktir kler pour deside ki mannyer en dimoun ti ganny lakaz ouswa later. Msye Spiker, mon resers in montre mwan ki depi 2014, en konsiltan ti pe travay lo sistenm pwen. An Mars 2017, Msye Andy Jean-Louis ti fer en prezantasyon pour eksplike ki mannyer sa i fonksyonnen. Minis pour Later sa letan, Msye Charles Bastienne, ti prezan, e PS Jasmin ti osi koz lo son merit e mansyonnen ki sa pou ede klarifye konbyen tan en dimoun pou espere e kote i ete dan sistenm. I ti konpar li avek bann pei tel ki Nouvel Zelann, Lekos, Kanada, Irlann, Ostrali e Langleter, ki annan bann sistenm lozman sosyal avanse. Dan sa prezantasyon, Msye Jean-Louis ti dir ki ti annan 9564 laplikasyon lakaz, e ladan zis 3507 ki annan bann kont aktiv e pe pey zot kontribisyon Home Savings Scheme. Bokou dimoun ki mon'n koz avek in dir ki zot in ranpli form dan distrik a plizyer repriz, me zot form in perdi e zanmen zot in ganny lenstriksyon pour kontribisyon, sirtou parmi bann zenn profesyonnel. In annan en mank de lapar gouvernman pour zis kapab fer disponib bann later ki'n ganny demarke pour sa prosesis. E menm kot zot in demarke, zot pa fer sa lenformasyon piblik, tel ki lo zot sit web pour dimoun konnen konbyen morso ki disponib. Msye Speaker, zerans later e fer aksesib sa komodite kle ki kapab promot en kominote ki stab e ki pou kapab delivre pour pei, in enn bann pli gran defi sa gouvernman. Sa dan li menm pour mwan i pli gran fail ki sa gouvernans in anmennen. In annan en mank planifikasyon pour delivre solisyon. In annan en mank donn sifizaman latansyon e priyorite sa departman pandan tro bokou letan, ki ozordi nou sitiasyon i preski enposib pour trouv en solisyon. Solisyon pour bezwen ekstrenm e pour redonn lespwar nou pep, fodre nou annan en dirizan ki pare pour pran desizyon pour rod solisyon. Non pa zis pour sa 3,500 ki annan kont aktiv, me sa lezot 6,000 e menm plis dimoun ki pe rod en lozman pour amelyor zot lavi e lavi zot fanmir. Me ladministrasyon pei e lenplimantasyon bann progranm pa anmenn gran lespwar pour mazorite sa group pour klersi demann. Msye Speaker, dapre bann letid ki mon'n regarde, problenm lozman i anmenn avek li en deteryorasyon dan nivo ledikasyon zanfan, abilite pour paran kapab partisip dan lavi zot zanfan akoz swa zot viv separe ouswa bezwen travay de ou trwa louvraz pour anmenn sifizaman larzan dan lakour. En sitiasyon overcrowding i anmenn en breakdown dan striktir familyal e en mank sekirite dan stati sosyal sitwayen. Lapovrete, en mank ledikasyon e en mank striktir familyal i anmenn bann zenn ki pli feb pour fasilman tonm dan sibstans. Msye Speaker, zerans sa bann devlopman i direkteman dan lanmen Legzekitiv. Si zot sanz zot plan souvan, si zot pa kapab konplet bann devlopman atan, si zot pa fer planifikasyon efektiv, sa bann keksoz i akimile. E ozordi, Msye Faure, konman sef sa gouvernman, pa kapab delivre solisyon ki'n akimile akoz linefikasite, menm si zot en parti ki krwar dan kontinite. Si ou'n la 40 an e ou pa kapab progrese avek ou bann progranm, eski savedir ki napa aksyon efektiv dan ladministrasyon? Sistenm pwen, Msye Speaker, in ganny enplimante dan zis de distrik, St Louis e Grand Anse Mahé. E zis en pti group dimoun ki'n ganny met lo en lalis an servan sa sistenm dan distrik Takamaka pour alokasyon lozman sosyal. Letan i pase, lalis i vin pli long e se Seselwa ki kontinyen soufer. En mank aksyon efektiv dan sa minister pe ekoul dan tou lezot sekter gouvernman akoz i annan en relasyon direk ant problenm lozman e an menm tan avek krim, prodiktivite, nivo ledikasyon e lasante. Planifikasyon itilizasyon later i osi ede pour fasilit devlopman. Me nou vwar sa gouvernman ki la, ki'n dekoul dan gouvernman presedan, avek prensipalman menm manm pe fer menm fot anba direktiv Msye Faure. Nou tou nou konn zistwar Industrial Estate Providence. Me la nou vwar devlopman Ile du Port, ki prensipalman ti pou promot e soutenir lendistri lapes. Me par kont, nou vwar SPTC Depot i lanmenm obor, stasyon petrol dan en ronpwen, parey sa enn kot Stad Linite, ki kan 20 loto ki al met karbiran ansanm, sa ronpwen i bloke, ki a son tour i blok trafik, ki a son tour i fer konzesyon total. Nou'n vwar dan lepase ki en lekol obor en semen prensipal, parey Independence School, International, Montessori e tou lezot an zeneral, i blok trafik dan bomaten, i fer konzesyon. Me nou vwar Planning aprouv en lekol zis obor en ronpwen. La deza, kot devlopman lo sa morso semen pa ankor konplete, i annan en gran blokaz dan bomaten. Nou'n vwar en gran morso later ganny donnen an premye avek Jj Spirit pou fer Espace. Oli plan lonterm pou sa por e tou son bann lenfrastriktir ki pou donn sipor bann servis ki pou pase laba? Msye Speaker, i annan dimoun ki'n abitye avek fason fer sa sistenm e zot pa pou vwar li en problenm. Me mazorite dimoun i vreman enkyet lo ki mannyer devlopman pou ete dan lefitir si sa menm fason desid lo keksoz i kontinyen. Eski Legzekitiv ki'n form par en gouvernman kontinyel pa fer analiz progre? En legzanp trennen i proze Ile Soleil, kot bokou dimoun ti krwar dan gouvernman e envestir avek gouvernman. Me sa osi in fail. En proze date depi 2007. Eski dan sa gouvernman zot pa asize ansanm pou diskit bann problenm, esey pa repet li ankor? En fwa i en fot, me de fwa mannyer i apele? E sirtou lekel ki pou pey konsekans? Msye Speaker, Sesel i en pei ki an zeneral i annan en polisi gouvernman ki'n dir nou pe swivre en polisi devlopman soutenab ekolozik, ki nou krwar dan lenerzi renouvlab, lapes soutenab, devlopman soutenab e zerans salte pou en lanvironnman pli ekolozik. Me nou vwar ki pei napa pandan tou sa letan en plan a lonterm realis pou enplimant itilizasyon lenerzi soutenab. Se prezan, apre 40 an, ki tou bann lenfrastriktir PUC pe ganny modernize. Nou'n vwar en gouvernman ki'n deside envestir dan desalinasyon, en pei kot i annan larivyer e en bon kantite lapli i tonbe. Me akoz i napa planifikasyon, nou'n vwar nou pey pli ser pou lenerzi ek delo. Menm bann teknisyen ki ti vin Sesel pou enplimant desalinasyon ti dir ki sa opsyon i pa konvenab pou nou pei, e plito nou sakrifye envestir dan danm stokaz delo. Menm si ti pou kout bokou pou enplimante sa letan, bokou lannen pase, i pli bon pou pei a lonterm. En pei ki'n aksepte wind turbine, me nou annan plis soley ki divan. Msye Speaker, lenerzi ek delo i de keksoz kle dan gard pri lavi ba e promot devlopman e prodiksyon. Letan ou dan gouvernans, sa bann plan pou delivre bann bezwen pou lenfrastriktir bazik pou pep, i bezwen priyorite ki reste kler e ganny enplimante akoz ou bezwen vwar a lonterm. Bann striktir pe deteryore. Sa, Msye Speaker, i kler pou tou dimoun vwar. Si mon kapab donn en legzanp aktyel, se vreman problenm konzesyon trafik. Ler en pei pou plizyer lannen pa'n envestir dan en plan devlopman semen prensipal, i vwar li en sel kou avek en kriz nasyonal depi dan Nor ek dan Sid, kot son sitwayen i bloke dan trafik pou en gran peryod letan e en traze normal i pran trwa fwa pli lontan pou konplete. Lefe ki sa gouvernman pa'n devlop en sistenm transpor piblik efikas, plis dimoun i fer sakrifis pou aste en transpor pou amelyor zot lavi, ki'n ogmant kantite trafik lo semen. Ler an realite, bokou letid i montre ki si ti annan en sistenm transpor piblik efektiv de kalite, plis dimoun ti pou swazir sa opsyon. Dimoun i menm kapab swazir alternativ, tel ki marse ouswa mont en bisiklet. Me Msye Speaker, napa planifikasyon pou trotwar, e menm dan bann nouvo semen napa promosyon pou en bike lane ki kapab dan lefitir promot litilizasyon bisiklet. Lo sa menm tenm, Sesel napa en plan propozisyon pou redevlopman bann larout prensipal ki fer letour Mahé e Praslin. Avek sitiyasyon ki montre ki nou bann semen lakot pou kapab bloke akoz zot tro ba e lanmer pe kas sa bann lenfrastriktir, nou pa annan en planifikasyon pou montre kou refer sa bann semen pou prosen 10 an pou garanti popilasyon ki trafik pou kontinyen sirkile. Dan Sid Mahé, kot semen Cap Maçon, sa semen i plake avek en glasi granit ki date depi lepok Angle. Sa semen son lenfrastriktir in fini ganny afekte, e peser ki sorti dan delo dan sa zanmirant i dir ki i pe grennen par anba. I deza etrwat. Eski osi en semen ki danzere? Eski en letid in ganny fer pou asire ki en zour bomaten nou pa tande ki sa morso semen in efondre? Sa i enn bann legzanp ki sitwayen pe demande pou plizyer lannen san en larepons. Olye, Msye Speaker, nou tann Prezidan vin dir nou, nou pou ganny de tinel. Msye Speaker, letan nou tande ki popilasyon travayer etranze in ogmant par 4000 dimoun dan 9 mwan, nou pa tann ranforsisman bann polisi ki ti pou garanti ki bann pos kle dan pei pou annan en Seselwa an formasyon pou ranplas bann etranze. Okontrer, plis Seselwa i dezapwente e enkyet lo loportinite travay, sirtou ler zot regard zot saler ki pa egal ek sa travayer etranze ki pe fer menm louvraz avek zot. Msye Speaker, sa i bann legzanp ki nou isi dan sa Lasanble nou'n mansyonnen plizyer fwa. Pandan koabitasyon, nou ti fer li pou kler bann defayans e anmenn zot dan latansyon egzekitiv. Nou ti ganny dir zot sourd lo nou. Konstaman nou'n vwar nou pe re-anmenn menm problenm devan legzekitiv. Me olye solisyon, nou vwar ki minis nek i sanze, ouswa i pa konnen ki pe pase. Lagrikiltir ki sipoze berso nou stabilite e sekirite alimanter nou pei, in sanz minis kat fwa dan 23 mwan. Msye Speaker, lekel ki responsab pou ziz sa enn de legzanp ki mon'n donnen, si i pa sa enn ki ansarz, espesyalman letan sa bann keksoz i kontinyen repet son lekor? Dan zis sa dernyen 2 semenn, legzekitiv in anmenn li en Bill sibstansyel pou adres bann size pertinan dan limigrasyon. Nou vwar ki gouvernman i withdraw sa Bill zour ki pe al ganny diskit lo la. Sa kote latab ti'n pas de lazournen pou regard merit sa Bill e met pare pou fer deba lo la. Ki mannyer en gouvernman i kapab dir i efektiv e responsab si en Bill ti'n pare pou ganny propoze avek sipoze bann meyer propozisyon pou pei i ganny retire? Me si nou pa ti serye lo nou kote e nou pa ti'n regard li byen, i kapab ki en Lasanble rubber stamp ti pou pas sa Bill. E apre se zidisyer ki ti pou bezwen gete ki sans i fer letan bann ka i ariv devan lakour. Dan sa sitiyasyon, se lafason en dimoun i antre lo teritwar ki ti pou an zwe. E sa i annan en lyen direk avek sekirite nou bann points of entry. Sa, Msye Speaker, i tonm direkteman anba Msye Danny Faure, akoz son manda prensipal avan tou, i pou fer sir ki tou Seselwa i an sekirite. E Msye Speaker, sekirite pei ti osi ganny met an dout detrwa semenn pase, letan en bato ki ti'n ariv pre avek lakot e avek lavil Victoria pa ti ganny detekte. Eski nou an sekirite? Eski Msye Faure pe delivre koman the Commander in Chief of sa pei? Msye Faure ti promet Digwa ki i ti pou vann zot shares dan L'Union Estate. E i ti eksplike ki sa ti pou anrisi zot. Me apre nou ti dekouver ki sa biznes li i plen avek det, e anplis napa okenn kontrol lo son zerans. Eski i normal ki en prezidan i ofer son pep en keksoz ki pa ankor verifye si i pou delivre sa ki i pe promet? Mon sizere ki plito i ti'n fer Parti Lepep rann gouvernman sa bann bout later dan sant La Digue, pour ki bann Digwa ti a kapab devlop zot zil, koz sa aksyon i pe met sa zil retar. Dan dernyen konferans de pres State House, Msye Faure in dir ki lekonomi pe fer byen, e in siport sa an dizan ki i annan $400 milyon ki'n antre dan labank komersyal. I presize ki se pa Labank Santral, e apre i repete, i dir in antre dan Labank Santral. Lekel ki ti korek, Mr Speaker? Msye Faure i okouran ki sa progranm ki ti lo la ti pe ganny regarde par pep Seselwa pour ganny en direktiv. Alor nou ti ekspekte ki si i donn en larepons, ki sa i kler pour tou Seselwa konpran. Eski Msye Faure ti responsab pour zis donn en sif e pa eksplike ki mannyer sa i montre ki lekonomi pei pe byen fer? Si $400 milyon in antre, eski sa i net? Konbyen ki'n sorti dan pei? Fodre pa nou bliye lekel ki ti Minis Finans letan Sesel ti fer fayit an 2009. Mon santi ki sa pa ti en aksyon responsab, akoz in abiz sa forum pour li fer en lenpresyon ki pa'n zistifye. Mr Speaker, mon krwar ki i ti pe fer politik bon marse, espesyalman letan pri lavi i enn bann douler nou pep. Sel sif ki enportan se balans bann peyman. Dan premye kar 2018, sa sif i negativ par $61 milyon. I toultan negativ akoz nou enport plis ki nou eksporte. Dan kad pri lavi, apre sa prononsman Msye Faure, mon vreman enkyet pour nou direktiv nou lekonomi. Plis ankor, letan parey Onorab Woodcock in mansyonnen, nou annan en Minis Finans ki ti vin dan nou Lasanble, i ti dir nou i pa konn konte. Mr Speaker, mon pou siport Mosyon Onorab Ramkalawan, akoz mon senserman krwar ki Legzekitiv pe trouv li vreman difisil pour diriz pei. Sa i kapab ganny montre zis par lefe ki bokou bann Minis ki vin dan nou Lasanble i souvan donn en sel larepons pour nou bann kestyon: Nou pa okouran, me nou a fer en lenvestigasyon e nou a retourn avek rezilta, ki souvan nou pa vwar. Nou vwar plan ki pa ankor ganny enplimante, me zot retournen avek nouvo plan pour ranplase. Sa i sorti kot en menm Legzekitiv ki'n la pandan 40 an e avek preske menm dimoun. Zot fer bokou promes, me parey en dikton Angle i dir, "Talk is cheap." Se aksyon e rezilta ki Seselwa pe rode. Ladministrasyon Msye Faure in fail dan son totalite. Mr Speaker, nou'n osi vwar dan sa Lasanble kot bann sef ladministrativ i blanm bann lanplwaye sekter piblik e blanm zot pour bann inefikasite ouswa blokaz ki arive. Mr Speaker, letan en gouvernman pa'n met devlopman imen o sant devlopman en pei, ou pa kapab ekspekte ki sa bann menm dimoun ki pa'n ganny loportinite promosyon akoz merit, zot kapab delivre letan zot pe fonksyonn en sistenm ki pa promot egalite loportinite, me olye in toultan donn privilez zanmi ek fanmir. Mr Speaker, tou aksyon i annan son konsekans. Pour en sistenm kapab fonksyonnen, fodre tou son departman i lo menm laliny e non pa sakenn pe fer pour li. Onorab Potter ti dir ki pa tou dimoun ki lo menm gear dan sa gouvernman. Menm Onorab Henrie in repet sa ozordi. Pour en striktir kapab delivre lo son bann promes, fodre i pe mars dan en kad kot tou son bann lezot seksyon i konplimant li pour ariv a son bi. Letan nou'n annan en fason fer kot dimoun in travay dan lafreyer e kot zot lopinyon pa ganny respekte, rezilta i sa ki nou pe vwar ozordi. E letan sa i arive, se pa zis sa group ek zot fanmir ki ganny afekte, me pei an antye. Mr Speaker, mon osi demann Msye Faure pour reget definisyon rol en prezidan e vwar ki se son pep ki soufer letan son abilite dirize i ganny kestyonnen. Si i krwar ki li i annan manda pour delivre dapre sa ki pep Seselwa i oule, fodre ki i swiv Konstitisyon. Mon ti a kontan re-anmenn latansyon lo lefe ki ozordi nou Konstitisyon pa permet en prezidan pas baton, me en prezidan caretaker. Si en prezidan ki respekte Konstitisyon, mon zwenn avek Onorab Ramkalawan pour osi demann Msye Faure pour fer sa aksyon onorab e demisyonnen dan lentere nasyonal. Mersi.